Indinde haanena'o. Boongi katamee qannaayee kexoo maanuwaaloona ichee beeyagiti gaacoon andi gooree teknolojiina imooch hakkiim softweeroon barbaree kuxina'o danetoocha diriite. REDD Plus getteebe taatechoo tuniyaan kocoona iibar yeshaahee diddaaroona koceeti goochechina'o shuunee shuuraaroo barbaree kuxina'o danetoocha qayete. Kexi qoci qocoon kuphiyoona dubbiyee gamiyee ikonomiyee shuunoo konjoo ma shuuniyoo qaawmoo tunoon Caani dubbiyee qeejjoo shalligichite. Gallamee qeejoona iibari ciinoo iibaree beemooch xephoo tunoon maccee keremikee gaachi indee yaa'ee wulleenoo doono Taaggasee Caafee gettoon. Diggoo waama, diggoona beetote oogeti Kafi Televizhiinee dabbechina'o. Wotta saatoo bedaa Kafi Televizhiinee kocooche haanoon chagdetoon haanoon yaaboona bellachoo bella yaagoon geddemmo taane Gallame yagot no ba. And sheqqoona noo beegem haanoo noo beshammoona Boongi katamee qannaayee kexoo maanuwaaloona ichee beeyagiti gaacoon andi gooree teknolojiina imooch hakkiim softweeroon barbaree kuxina'o danetoocha diriite. Direet softweeroo gaachech maccee irtoon kettiyooyee beshata gaacoo imooch gooree gannoon, gooroona giidoonon qobbochoo gaaccemmone getteete. Haanoon qannayee shakkitoono Shinaayo Addaamu shiitina dabbi moommoon giddiyemmone. Diriyee goorooch Qaab Aabigimee Toophphiyee maccee woraafee katamee umiyoona konstrakshinee beeree wulleenoo doono Yemaata'alem Chekkol, Boongi katamee qeejjee kantiibeenoo doono Asmaamaw Addemi, Kafi guudee katamee umiyoona konstrakshinee yaabee hillee wulleenoo injiiner Liidiyaa Ingidin daakka baree federaalo, woraafoona guudee beqqim kuxina'o daneteete. Ebi goorooch ubbee diriyee shafiroon beqqimmona biriyoon immiti Boongi katamee qannayee kechi hillee wulleenoo doono Bereket Woldi bo biriyoona federaalee taatoo serveree kemoon daakka barbaree teknolojii qiicee degoon bi gedoona shaahee noona wotta woraafee katamee umiyoona konstrakshinee beeroo dokumentee qannayooche tiijii softweeroon shuunooch giijooch bi qelli degoon geddite getoona doono Bereket ebooshich bo galletoon giddiitone. Softweeree kampaani diddaaree naayinoo tuneti doono Muhammad Amiin Abbaabbi immiti biriyoocha softweeroo xurittinoon quyeto tunoon gettiichi gaacee immi hinnoon shittetoona daachecho tuniyooch gaaccemmone iitone. Mooshoon yechii waammi kosayina'o boono yechii waati mooshooyich gaacoon kette gommoona boono danemmoch tuniyoona ebiyo genjee gooroon sha'oona irtoon echiimmi andire shuunee yawoone immono softweeree kampaani diddaaree naayinoo gettitone. Kampaanichi diddaaree naayinoo tuneti doono Muhammad Amiin immiti daakkee biriyoocha softweeroo gooree yaabechina'onaa shuunechina'ochi giidoonaa gooroon qoophoonaa kette gommoona gaacoo imooch tuniyoona barbaree shuunechina'on qamini goorooch daniyoona shittetoona daachechi gaacoo imooch hakkiimmi teknolojiine iitone. Softweeroo gaachech maccee irtoon kettiyooyee daakkoona gaachechina'o qanniti televizhiinee mallee kelloona boono mooshoo bedditi daqqoon kette gommoona dabboona ariyoo boono hakkiyemmoch tunita qanniti teknolojiine iitone. Qannayee kexooch andire yawoona gaacoo imooch qanniti softweeroon guuddii qayiti federaalo, woraafoona guudee shuunee yaabechina'ona beqqimmi kuxina'o boono ciinniti mooyina'ona emiritina'o tunoon biriichi barbaree echoona qoyitoon tiijoona qannayee kexoo hini andire softweeroon kaatee shuunooch heechiyoona gaachech maccooch shitteti gaacoon imo qaawiihe getoona ebicho gattee qoppechina'o boono qellon qannayo ubbuwaanee quyehe immi kaattoon kotiiteete. Qannayee kechi shuunoon toocii yechi qoppechina'och ubba shaahee qeddechi tahoo qannaya gaacho kotitina'o tunoon diriyee goorooch ariyoo hakkeete. Bariqi huwanoo beshammoona REDD Plus getteebe taatechoo tuniyaan kocoona iibar yeshaahee diddaaroona koceeti goochechina'o shuunee shuuraaroo woraafoona guudee yaabechina'o danetoocha qayo gittoo. Qayo gittoo Gimbi dubbiyoo Caraab xuggooch tunemmona diccemmo iibar yeshaahee diddaaree shuunoon beqqimmone. Naasir Tamaam qannayit haanoon Saamu'eel Qocciiti dabbi moommoon giddiyemmone. Qayee guuphoon yaabiti woraafee hillee inde qeejjechinoo Dokter Injiineer Negaashaa Waageeshi biriyoocha goochechina'o shuunoo worganimmo tunoon malletechi REDD Plus getteeti taatechoo tuniyaan kocoon galletetone. Hillee inde qeejjechinoo daakkoona shaahoo Qaabi Aabigimee Toophphiyee woraafee maccena'ochi konaatittinoon bekkiibeeti malletoone iitone. Diddaaree naayina'o Kafi Televizhiinooch boono immiti qoyitoona taatee yaabechina'o gedditi qayoona emirito boono tunoon biriiteete. Gaawetoo waayehe taach. Gaawichi no diccemmoommon ando diccaabeetone, no diccemmoommon noo taach waaye ta ta qelloona oogicha galletoo wegetone. Hiniich dech dambee kindi inooche hini beddaha Caraabi xuggo beddaha anooche no iritoon ciinooch, ebi beddaha anooche amiyoono tuneba aaboono tuneba waa inooche nooni qayooch boono kinditooch oogicha anooche no Caraabi xuggee shigoona galletaabe taawoo taachi noona taawoo oogicha galletoon giddiiho yena. Diddaaree naayina'o daakkoona boono daneti gaacena'ono gettiteete. Hiniche muuzooni immi boono getena deqqa ara ma'aache cammi muuzo. Immi boono getena deqqa ara ma'a bechiyo. Bechaa ta getenooche arooch girinne baala muuyena'o boonoshi wuno tuni dubbiyooche waatina'o boonoshi wuno tuni guuddii beeta. Hin kompaasoon geddaabe amo allaabe. Ta tuushooche tiiton boonosh boyee beetina. Taan tokkin boono shuunee beeto. Echa anooche. Boyee bone beeta kompaasoo gedda amo alla ta beetina. 2013ne no raammeeto ginboot woraatee daggoochi ta raammeeto. Daammaqqa ta yiito 2015ch yuddo yammariye. Yuddo yammariqqi 2016ch miskereme akkabaabooch gindoon kemo yammariyo getone. Kemmaqqa anooche ikkoon 400na aroo be gizooch illa majammarootone ta gommoo gonduwaana. Ta beet ooge gonduwaana baajaaje gijjoona amon assabi boonshiya. Uuchoona kemi ta gette shonooche awuddoona kemma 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 beenooche gubbe keemoona kemmaaqqa. Are kemma taaton aalliyanta baankooch geddaqqa. Halla taach taatoo gaaccit gaacoon kedigmo nechano qaantane iberoo ta maacooche ta mullooche tiijaaniya. Amoomo gaata halla himmo indu dufaache ta mageroono yeeriboochin ba tamaaritino ne aafo wodde gize. Shi'oono taate ta arikoono ciinnitino ana tookki qinooche aaroo gawchaane ne beeto. Maabere naayotine ana hinichooche maxonane maachi shiijoonane ta geeto. Maachi shiijoona shabaattonone geeto. Anaamo aalloone, shabaatte anaamone, maache aalleene, shabaatte anaamone geeton. Giya 2013 jammara ana shuuneton. 2013 shuuna anooche daacho daniya noone 14 daacho dana ana kexon samarrayiton. Daacho dambon danito noone. Wotta 15chi mirto andi mirto kicaano getina andi kechaan beete are mirton baalemiyon tookki echeere hini xinde geejechon tookki echeeresh aabich bona ibeet moono gogoona tookki baateresh no kemme miinnone beeto. Wotta 16chi mirtonooche 16chi mirton andi jimmaaro andi biyooche eeyon tookka anooche hini deqqa dewaana maxon tookka hini deqqa dewaana kicaana mirton kiceto moche no beeto. Ebichoche tunebaani halla no ba woddo tuniyaan beetina. Ta yedech beet asheena'on noon tunemmo gaatona halla shuuniya bede asheena'on noon gurmaashon tuneba indeena'on tuneba. Ta guphe mochooche taachin noona ta daammemmo hinno beete ibeet moone ta waana beetun. Diddaare aabechino boono qoodona diddaare shuuraaron ciinnimmona dabbimmon iteetem. Eshi maabero bi needato 2012 Maggaabit 19 bane irgeki boono gaddato danno kallale bigata maabero masarrateto. 123 anaamona 37 maachona kijona 160 baaloni naayon yechaani. Maabero noon echito arooche tiimona yaw andanaach bedda maabero beedira konjinimmona. Yaw 150 bire gaanona ite kifiyona 50 bire mamazgabono qoojona kaapitaalo arona qoojooche sanadon bulle mazagibte noon kiji ina andanaachi shuunoogi ibiti hinno beete yaw REDD plus projekto deggi beeti ikkikke degeno beete beemon shappe na'ooch ikkikke dego biimmi beeti hinno beete are degooche tiimon tuniyona boono shadde beeti hinno beete daakkoona. Kubbooche boono dane beeti wuxxeetoocheno tuna gaajoocheno tuna gaata shaayooch annowaan beeto gommo buno eeyona turfona mo dane wokke gin abzaanyon dane beeto amone bunone getan. Kubbo 551 hektaaro tepa hektaaro bi kallalemona ebarooch beeto amone mulooche mulo bunone getan. E bunooche boono dane beeti boono kejita kekchon wey 30% kiji boono beeti hinno beete biiche tiijaana andanaach beet moyono. Maaberon kuphiyooch magaazenon gillona gaana ikke shaba shimittona tuneeti magaazenona gaanooche no gille anuwa yecheton andaa duro wotta ya uuche keeso yedambe bunon kijiton daakkoona kijemmi buno bedda beete. Dubbiye qixxe qocci qoco umi bebi hammemoch sektare qoppechina'o digine yechi shuunon konjo geddi shuuno qaawimo tunon canni dubbiye qejo archit. Dubbiye hinde geejechino doono Terrefe Gebre Maariyam Kafi Televizhiine adona bo geddit yagona. Qixxe qocon shittiyooch gijje xuuphon bariyona ubbe aabon konjo geddi shuuno qaawi itona. Gamiye kore kexo beeti manajimento tunaba axxaqaalay qoppechina'o shanno getaanon baaro getaanon oog shambato getaanon shuune tommooch boono beyemmooch qoppa bino waatina and beeti huneeto gaawatone. Ebichi noona and qannaye kexon ciinnimmona no shaggi bedooche no yame kaattone no ciinnammona balla kishoy damba hammatonone. Ebi getootta mulooche mulona qannaye kexooch kici yabedda gijjo kice inketantu niyam tuno biqaamo qoppa ana andi ikkikka gamo woy bedda gatteena ikkino akkaraay tekaraayo gette beeto beete. Indegena ini caatooche caate mirtooche gamo nam kan caato qasaqasi beeto butuno qajjitaana. Are beddimmo tommi beeti caatooche no kicem gijjoon woca kicaano beeto. Indegena gochi gacho wuzife gibiro beete. Ebara wuzife gibiron ubbi xuggoch and zamachona no giyena and wuzife gibiron muloche mulona bi giyemmi hinnoch no amabe mo beete. Baro ebiyaf wodda ebiyaf yagit gooron waa ina gocha chokishoch giit shawe yeeye gijjo and bariya ana oomoche sheqqona dana ana and wotta aroch ikka natiba 1 miliyoni akkababoch bariya ana deshkinda ana no macci beete gijjo beete. Aroy mach dubbiye daqqona waa ina gaacommi be yagi ina illa woggadiyo gabbayemme ikkikka yaabena'o beetete. Eboshin komitoon yecha ana ebara yaabena'on ikkokki canobe mo beete. Ebi ikkokki ceetina'o and finance shuu asseraron dabbiye yaabon dabbiresh ebara yaabena'o bi bonoch keache gaata no yamiye no gamiye yamon kaf kaama daakkemmone beeti gimanone no beeto. Kicimmona gin and shaba kishoche no shaggi bedo. Shaba kishoy ramba shaba uchoch shinnoch shaggi bedo none no yamoche no tiyemmona. Ano beeto shiche shicha kishe kexo bi tunati qodoch and wocaresh no iqqon gamnona gachayesh no gamiye gawaton no yechati yamoch katichemmo none. No macco ebiyaf qixon qoccona architon it dubbiye inde qeejechno ebi gaawe qoccono kuphi dabbiyo qaawihe itona. Wonna jammare ina wonna kotti asho and ikka gochi qeyacho gamiyon bi qocco qaye gaata shawotachone ina gibaniyache gedon. Kexo yechit asho katamoch duhona kechagona woy xara girgidda beeton goyo qocco bi qaye gaata ta kexone ina inkwan damache gedone no qoccochana. Ebich no macco gamiyon qoccochana wodda iritachone idamo hakkiyache. Gettemmo moon shallige yechiyochana qocce beet gamiyo bi gaccemmo amoche beeton xiishi ina dojjechoch qocce beeto, iiwe qoppechoch qocce beeto, bara qoppechoch qocce beeto. Wotta woddi birana gaata xeppe uumiyo shuuniyemmo illa kicce beet gamiyocheniye. Katin gooron showe gamiyona yeshita kechit qixo taatona shuunoch bi giigata uumiye shuunono shitiyoch heenecho tunon doono Tarrafe biriton. And no gamiyon gishacho wotta hin waa beet gooroch gishacho uumiyemmone no ii beeto. And shawe gamiye tommoch andirona ebiyaf 1 hektaro shasha bira ona gochi qeyacho qocci bechati gamiyo and gishachon kafite gaannacho wotta 1 hektaroche shicha keeja bira on qocci bechati shawe gamiyo ucha ballo giddate. Ebichan andira hinnonan do desh maccomak hatri guttuma rashirte shawe gamiyon kicoch no giigata. No gochacho kice beet gamiyo biich uumiyo bi tuno gaawchi xiishi ina goorona ebara gamiyon bi qocci gaata gaawa kaattoch no shaggem qodoch bulla bi kaatti kaattona beet kuxo gamiyechi gaacon ebichi nona ariresh bi waane qaawi beet gamiyon goorona bi qoccemmoch wocho besh. Beshbeshe bekke beet digene shappono qeroch sektere qoppechina'o konjo geddi shuuno qaawmo tunono inde qeejech doono Tarrafe Gebra Maryam cego beshiton. Gamiye koore kexo beeti qoppechina'o ando beshbesha ina beeti shallige shappo beegata beemono hakkiye. Ebin gaawchi gamnona shallige tommoch gamnona yesha ina shuuno qaawi beeti qodoch ebichi kaattona no yesha a giigata woddo maggem mooyo aallone beeti mooyochi. Bariqi huwano bashammona Bixi dubbi nalleekexo maayoon tadaaddochena imme timoona barbare daadde bechena'on uumibe danehe. Nalleekexo biich beeti giisheche budoch bi uumit doqqona ceelle camme yeeyoon kitaamite gabiyoch giddi bi beemo getteta. Dubbi nalleekechi pirezidaanteno doono Gizachew Gichil biriyocha gore maac beet showoch maayoon tadaaddochena immona shuunet goye uumiye shuuno 13 doqqo bommona wudde keeshe ceelle cammon yeeyoon dano hakkiyoon gettichi yeeyoon kitaamite maccoch kemmi tommoch dane honeyitona. Nalleekechi pirezidaantenochi biriyocha gore maac dane beeti giisheche budoch daneti yeeyo goye shuunon taatona toociyo hakke gaata daachon koberiyo beshata addi gore beemoon bekke beet beemiyaxxoon kettiyocho bi heeno wogeto tunon bekkimmone getona. Ubbe taatechona qelle gorena'o shaahe shuunoch boono giyemoch pirezidaanteno booyetone getona. Hanon qanna shakkito Bitti dubbi taate dani mooshena'ochi koore kexone. Bariqi huwano bashammona shuunalli gurmaashena'on shuunoch gijjoch eretto ichet gijjena'on wochiye shuuno konjo gada shuune beeto tunon Canni dubbe qeejo archita. Dubbe inde qeejech doono Tarrafe Gebra Maryam bo immit biriyona Ome bankona enterprizona ibariyona dubbe taate degona kuphita gijje wochiye shuuno shuune beeto tunon architona. Shuunoch gurmaasho gimo qaawihe. Shuuno gijjooch wotta ebi yaa guwaa'ina, shach qoodeet gijjeeno beetete. An noochi hinnoona no ciinnammona gaxarooch 4 miiliyoone dambe gijjoone beeto. Antarochena 3 miiliyoone akkabaaboch gichiton. Katamoch wotta 1.2 miiliyoone akkabaaboch beeto, arochena 400,000 mone no gichito. Ebich baroon shuuno gijjoich, bara gurmaasho shuuno gimo qaawihe. Bara gurmaasho shuuno gijjooch wotta shiichi daammi ina shuuna tashena'o, shuuna igaacha tashena'o, and kotte tomon kuphi boonoshi getena, aron kica ana wochi bara shuunare gaache machich no emi gaata gaawatone. Yaw and beet hinnona gaawcha mace beetone, omona enterprise koore getena. Yesha i boonoshi shuuno kotti getena, and gaawa hinnona gijjo kice beetone. Ebara gijjo kica bici yemmoch, ciinni beet kuxo ubba shitta ina wocho bi qaawihe. No wottaroche tiiresh bara ibaariye guuphina'on kociiresh shuuno gijjino getena bulli ikkonoomi gaacecho butinammoch ibareetommoch bulla no bullichi ikkittino bi qaawo beeti qoodooch bulla ciinni beeti kuxo ibareetommoch kuphi shuuno qaawihe beeti mooyoni takotiyo. Kuxe yagit Yaadota Industrial College gofo katini goroch toceta doya dojje shuunoch bi geemoch dego geddi beto tunon Saylem dubbiye qeejjo archit. Kolleejo boono katinocha bi qechiyo wohi showoch hamona iritiyoche boonoshin wodito tunon doyechina'o gettete. Sheqoyich Samuel Quchite. Noy batit kolleeje doyechina'o daggoche mekanikse doye kuchi doyechi Netsanet Mekoninina konstrakshine doye kuchi doyecho tunet Teshome Alemayi eb doye goro boono kitamtoch bi qechiyo ebiyaaf bare kitamtoch sha'ona boono irte beetoche kettite yitetem. And doyechina'o doyon boono daneta shuunona bekkiyona doya dojje shuunon diciyoch mashamit hinno aallo tunon malletetetem. Kolleejo and goroch gutte doye kuxo doyo immi betona dabbimmoch doye kuxina'on gamichi be hamoch shiiche qanno gimon kolleejoch animal production qoppechina'ona hariche gatte shuune ibaariyechino doono Shikuri Ahmed gettitonem. Kolleeje diineno doono Efreem Wodaaj boqo doonam dabbimmoch kitaamiton shalligoch gedonam ariyona dico daakkiyemmoch koonjita shuuraro giibeto tunon shalligichich bare doye kuxina'on qechoch dojjechina'on boono moojjetiyono biritonem. Doya dojje kitaamiton mashamito tuniyona yeshita giisheche goore daggoch kolleejo bi kottit gofoon toociyonam bi giyemmo tunono daakkonam. Kolleeje gofiye shuuno gubbo wottona yeshita tiibet irtena'on kettiyoch worafe taatona ichet 52 miliyoone birewona gofe shuunon dabbiyo hakketeyit Saylem dubbiye inde qeejjechino doono Birratu Woyyesim gutte agene daggoch irtena'on biishona doyechina'on mashamit dojje kuxoch harchiyon boono daammemmoch tuniyehonem yitonem. Yaadoti industriyaale kolleejo keejje natoy aaf gutte doye kuxina'on qechonam biicho tuniyani doye xaa'ena'och doyechina'on daamonam harchiyo immibe biyago archehem. Qiho qaabe raadiyona televizhine koco Bonge gatte FM 97.4 raadiya dechonem. Bare qiho anno bashammona qallame qeejjona iberi ciino ibaare beemoch xepho tunon kere mikire kechi inde yaaneno doono Taaggise Caaf getsone. Inde yaaneno ebin bo ito iberi ciini ministerona qeejjona ibaare ciinni worabbe toommoch qannet xoobochinane. Showashenochi wurona shafuronon quyoch eb worabbo gaccimone yit inde yaanenoneno worabbo barbare showe herechon shalligoch geda gabateto tunon biritona. Eb xoobon yibbatona qechit iberi ciini ministerino Gediyon Ximootiyoos xoobe inde gabo. Inde gabe toommoch biriyon immitino tunammona ihatiyoch kere mikire kechi yaanenonenon dakka wodde qoodech kuxina'o. Danon kichito Faana Broadcasting Corporateone. Shuchet no dabbechina'ot hanonno tocoya findena'on shalligichibon. Bongi katame qanna yekkexo maanalona iche beyagit gaacon andi gore teknolojina imoch hakkim softwareon barbare kuxina'o danetocha dirit. REDD Plus gete be tatecho tuniyan kocona ibare shahe didarona kocet gochechina'o shune shuraron barbare tate yabechina'o qayitete. Gochi qocon kuphiyona dubbiye gamiye iqon umiye shuno konjo ima shuniyo qawmo tunon Can dubbiye qejo shalligichite. Qalame qejona iberi cini ibare bemoch xeppo tunon macce mikre kechi inde yaanenoneno dono Tagese Cafe getsone. Oget Kafi televizyine dabbechina'ot Kafi televizyine kocoche sato badaychano giddatane no damba qachatosh dabbet no shayit hanon gidiya bekto tabbalacho balaytane. Echet saate qanayno tashafoch yagon dabbemnone qallami yagot naba.